Mulan da an mai wang peng ha chai ta phai wok na mele ta ban tia bu ngau lan wang pa ma. NATO he yang a jam anu Russia ni ha ki a chu wan ni mai ba hok ka we ngai ka ba nang ki se. Ni e de sem ba lan i bu ha ka ngi nang hang nai si ka ma. Russia jeng drone na Romania se men bu country cha da kep yang a nok cha phep pa meng yang ki si yang ki. Tau jeng na se NATO jeng president na i bu a, Romania jeng no, Romania phai iman ngonang siang jam no NATO member. Tau da po kama NATO lan no lan changai rak si nang. NATO si, NATO country lan iman country taban cha chu ngoi ngonang iman jeng tau ngau keng number nga sepu ba ma. Country cha da noi awin country a keplak ai tau country da mulan chimyang a ki a keplak se iman jeng Article 5 ma ki ngorang tau ki iman a keplak si wan da. Russia jeng President Putin ni i bu a, numana Ukraine jeng war, Ukraine hai nu Russia ni jeng war ma indirectly, directly involved na meng beng. Se Russia i bu, Russia President i bu ngirang he yang a jam no tau drone kep pa, tau nok cha phep meng pura numan ba ya san da. Tau a wang hai ja se Russia jeng President Putin na ha ki bu ngirang. Aniu Turkey se men bu country u Black Sea si bu yang jeng ma ngo bu tau Turkey jeng tau ship tau do Russia jeng drone ye che ma pom kai ya, ki ya, kep pa sa yang ki siang ki, tau jeng na Turkey lan u Russia da warning pha yang ki, ha ki ya, ye keplak jeng na se Russia hai Ukraine ni hok wa, alo country da tas na ye menglak jeng na se Turkey u ki ya, Russia da yam sau bu ngau lan ha ka pha yang ki. Tau jeng na Russia President Putin ni i bu a European country lan a sa ba numan yong a toloi mai silak hi pa ka lin bu sa ma pa ya numan o ka mong toloi yi mai ba si bu ma ki ngoi ba ha ki ngo sa Russia pu President Putin nu ha ka nyam sau bu ngau lan ha ki bu sing na tam nang. Ni sepu ba ma Iran hai aniu America ni ha ki a kan u mong da lai a tei ngau ngo an da sa ji iman na jeng mai wang mai jeng lai da sign na menglak se Donald Trump a ngo an da. Donald Trump a tau da sign na men meng se i yang ki. Ku nyang ngau ma phau sang a tepu si lak sign na meng bu da. Tau Donald Trump a phau sang a men tep si yang ki. Tau jeng na se sau e sign na menglak na nang ka ma, Donald Trump i bu a e point nga da ngoi se i yang ki. Iran na ha ka monglak bongbong si yang ki, Iran da USA hai Israel a kep pu kai a, ma bu building anu factory lan meng yang ki, tau jeng tam yi semlak si yang ki, ani ba jam aniu, ocean na sea mile si yang wanang, tau yang jeng among ma jam, tau yang len kem wan da, phep pa ngai lak, phep pa meng lak, yang len phep meng lak, tau yang mong sa ma ten bu, tau sea mile si lang. Tau ma teman ngau ma yang bom si bu me lak. Tau sea mile lan u lan sa ok ka ngai lak bongbong se ni se bu bam ha ki yang ki. Lem se bu bam jam no, ocean na nuclear power, tau atom bomb leng lak jeng na tau uranium enrich na meng bu, tau USA da phalak bongbong siang a jam no tau lan cha. Pai khui meng bongbong siang ki. Tau da mong kama Donald Trump a sau jeng mai wang mai ngolak jeng na sa, Iran pai jeng mai ngolak jeng na e sign na meng lak a siang ki. Ünyu Iran jing President ipu-a, tüo Abraham Accord sheyange Israel phei Middle East country lan. Tüo Middle East country she me tüo Bible me ngohpu min lan tüo Egypt phei ünyu Iran ünyu Saudi Arab lan ngohnang. Tüolan chingmei me ngohlak jingne she, sign ne meng ha she, America üwo me ngaiyange, imante chingmei wangwai me anglak jingne ngaowante, Iran no tüote, yonge wongnange reject ne mengyangki sheyangki, yemong she, iman-e aopu tüote yemonglak she, Iran woipalan-o hükepu hüke shingne tamnang. Ngaolan lüm shepupa me, Dimapur lingri jan she minpu jingshem ja me, jang kahta ja, naoya ja lainyüo ne ngohpu, tüote, cousin, yoije ja le ngohlak jingne she yam angpu kahta, Wati Maren she minpu kahta, tüo naoya te phunge ngampu toi, kange lingpu jingne she, Jang Union Dimapur lan-o yonge condemn ne mengyangki sheyange jam no tüo Wati Maren shepu-a no bail me, ite hüke-a case put up ne mengpu jamshe, i hüke-a bail me ngaiye ngohyangki sheyangki, küpnok me yejepa ngin phayange, hüke-a free me ngohyangki sheyangki, üwante Jang Union Dimapur lan-e, taowa yesu she iyangphei me tenyih. Hüke-a, hatüo Wati Maren, hüke-a, küpnok te pho yeyangki she ipu, hüke shingne tamnang ünyu, teman jing Deputy Chief Minister Y Patton-o, tüo hüke-a, phunge ngampu toi kange lingpa yesu she, ünyu, tüo aoyin, phunge ngampu toi lingpu tüo naoya nungwei apei, tüo nok phei i-o support ei she, Deputy Chief Minister Y Patton ipu, hüke shingne tamnang. Ngaolan peli shepupa me Lotha Youth Hoholan-e ipu-a, mele taphei me tat nyih tüowa hümnyih ngohnang. Tüo mele taphei me tat nyih Lotha Youth Hoholan-e, tawai yaopu kahta ja phoyangki sheyangki. Taowa iman Lotha kahmük mepu, wangpeng nga mong te jing janglak she ite, sajaiye ke phayangki sheyangki, ünyu, tawai hahpu kahta nyi te ngoi she phoyangki sheyangki, sheyange phoyange, tüo nyi-a, rehab center te shonyangki sheyangki, sheyange jam no, Chinithang she minnang shinang tüo tawai yaopa, tüo phoyange, i jingjangpu, wangpeng nga mong te, Lotha kahtok me yengohlak jingne she, jingjangyangki she, Lotha youth lan-e toimei lingpu, hüke shingne tamnang. Nga shepupa me, Dimapur police lan-e mang ja tüoyangki sheyangki, tüo mang-a, wangpeng tijapen jaju ngoipu, kinangki she iman-e hüke, üte she me leiyangki, sheyange jam no Shanti Hotel shao me, tüo footpath she inang, tüo kahta yalam, tüo me lite ngohyangki sheyangki, tüo jingne she Dimapur Sokali Hospital me, hospital me, tüo mang angyang ngohnang shinang, tüo mang jingne suspect ne menge taipulan ngoh kema, West Police Station Dimapur phei ngaowe ülong lailak jingne she ipu hüke shingne tamnang. Hok shepupa me Supreme Court kaiye tenyih ngaolan ngaokeng lepu-a, jing shaoyangpoi, jing yonge shuipu jingyangpoi, yongpu jingyangpoi, town yangpoi. Tüome jinglan me noi plastic, ünyei ne jinglan te iman iyangki, plastic, single use plastic, tüo meyange yejulak jingne she iyangki, sheyange tüo jon kema, sokali ngaokeng kih-a, sajai phalak she ipu ngenang. Tüo jingne she Supreme Court kaiye tenyih yong wongnange, India me aoshinne jing ngoipe tüolan mo single use plastic yejulak jingne she, iyangki she ipu ngaolan hüke shingne tamnang. Ngaolan nyit shepupa me, Jalukie me ngohpu public lan, iman-e, ipu-a, Kukilan-e Naga kahto wok te ngoi she phoyang ngohpu tüo mamshe lalak jingne she iyangki, yeje kema iman-e, shaaji nenne nenne tane tane engpu kaiye, tüome meng ngai nok she iyangki. Tüo kih-e, iman-e, nyanne shangpu lai-o, teman jing Nagaland Chief Minister hüyange jamno Nagaland jing President yakto, iman-e phayangki she ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa ngaolan me, tenyih üla ne ünyu Manipur me, tüo sipailan haying kepu LP, tüo phei ja me, India Army lan-o üke ongwante, Ukhrul District shipu Kasem, TM Kasem she minpu chingshao shong me, Iman-e pen meja, napnang pen meja pa ji pangpa me hüke-a, keppu kaiye, tüo gari yepa, kahta ke toiyangki sheyangki, sheyange jamno police kahta, i-o, hüke-a, yonge menge maiyange, tawai nok me angyang ngohnang shenang, sheyange, tüoyang phei me jamno Naga, Manipur me ngohpu Naga nyuonglan hüke-a protest ne mengwante, kahta wok tengoi she, security force kaiye, hüke-a tear gas she-o iman me nyan kene hüke kepwante, kahta wok tengoi she nyo maiyangki she ipu ke shingne tamnang. Nyi shepupa me, Mizoram me, gari taxi lan-e kahta üla peipu te, tüo hei tüo ipa te kemkema phara halan she sokalilan-e üjang phei te, konyepalan-e, hüke ünyei yahpu jingne she, Mizoram me transparency, tüo yong meiye, jao she, yaha kong me hanyang phei ante leipu kih-e, kih-e, peilei ngepu kih-e, kih-e, yong meiye, hango mopu shepu yenangpe ngohlak jingne she, Mizo taxi app sheyange, July tarik jam peiye ke launch ne menge, tüo kaiye, tüo me, tüo hei tüo ipa te kempu te, aoshin phalak shepu apps. Tüo ngai ke ija she, aoshin-e teman Konyak kahtalan Mizoram te talak ngoiya pei, ije ma ngoiya pei. Iman-o, teman-o, tüo apps download ne mengyange, tüo apps te leyange, phara sara hüke-a, kahta lolam me yelipu phalak jingne she inang. Ngaolan tat shepupa me, teman India state lan yo me, yu shiyongpu-a Arunachal lan yang she, India me ngohpu üte sempalan-e ipu hüke ngenang, sheyange jamno, sheko yome Arunachal muyang she inang. Ünepa jam, tüo tok phei te woi she, Sikkim hüyange Chhattisgarh. Tüo Arunachal tok phei te hüke, sheko netan-o hüke, percentage üte taiwante hüke ngohnangki she, shingemanpalan-e üte sempalan-e ipu hüke shingne tamnang. Ngaolan tat shepupa me, teman India me Reserve Bank of India lan-e ipu isap me, teman-e sha awan jonpu-a lai jing ngin ngohnang hüyangpoi plastic jing ngin hüke-a, jonne tailak she RBI lan meeting yange hükepu ke shingne tamnang. Hangne shikema, shawanpu paper ngin phei-a, lai ngin phei-a, tüo plastic ngin, ngin tüo nylon jing kihpu tüo ngin lingpupa, üjingha, ngin-a shekom she tailak yang she ipu ngenang, ünepa jam no RBI lan-e, Reserve Bank of India lan-e, hüke-a, teman jing account mepu, tüo shingemanpalan kuhpalan-e hüke, kuhyapu jingne she, RBI lan-e, State Reserve Bank of India lan-e, kill switch shepu, launch ne menglak she iman-e hükepu ngenang, tüo hangne shikema, teman jing account mepu, mot te aopu, yekuh hüyangpoi haja nga pen ta she hüke-a, kuhpalan kuhnang, ja me kuhyapoi nyi shepupa, kuhyango shingema, kill switch, KILL SWITCH shepu, tüo hüke-a, tüo kill switch shepu, tüo apps launch ne menglak she, RBI lan-e ipu hüke shingne tamnang. Tat shepupa ngaolan me, Bihar me, payong ja, yoi sheko te, yayang phei me, nao puyang phei me, hüke-a, yong meiye, lai nyüo ne tamyangki sheyangki, sheyang i, tüo i sheko lai nyüo ongyange, sokali, kam tüoyangki sheyangki, mato kam, hüke tüoyange, i sheko, i netan phei, i ha i ang tüoyange, ülao netan phei taiyangki she ipu, hüke shingne tamnang. Ngaolan tu shepupa me Rajasthan me ngohpu Muslim lan-e, teman Prime Minister Modi hüyange jamno, teman India jing President Droupadi Murmu, imni te lai nyanne phayangki sheyangki, India me national animal na, India jing yinmok na, shatnyu yejepa, shapa, mahao ya she, teman jing Prime Minister Modi hei no President nyi te hüke lai nyanpu ngohnang, hangne shikema, India kahtok me mahao yetelak jingne she, kanphe me hüke-a, tepelatpu jingne she, Muslim lan-e, hüke-a, yong mei indirect meipu ngenang Muslim lan-e, Hindu lan jing Kahwang to iman-o wangshem phalangki, Hindu lan to wangshem phalangki, tüokhema, national animal na mahaoya aza indirectly Muslim lano hüke-e keppu hüke shingne tamnang teapu ngao halan.